Markachirinakapa aruskipt'asisa, sarantakipuñäni aka wakichäwisampi, munata marka markachirinaka, Bolivia TV uñtaniri jila kullakanaka, ukhamatawa wakichäwimpixa aka alwanxa nanakax mayampi kutt'anipxarakikta. Aka alwanxa purt'anirakiwa mä kullakita, jupan sutipaxa Nayra Qhantatayta Bautista, ukhamarakiwa jupaxa Universidad Pública de El Alto tuqitpachaw purt'ani aka lingüística, idiomas yatxataña tuqita. Uksa tuqinwa jichhüruxa Expoferia y Danzas y Música de la Zona Andina. Aka kunatix kuna thuqhuwinakasatix utjki, uka tuqita markachirinakar uñt'ayäwiw utjkawayani sasina, jupax saraki uka tuqitwa aruskipawayapxarakini, ukhamaraki amuykipawayapxarakini. Kullaka Nayra, kamisaki, walikput purt'antaxa, arunt'asiñäni markachirinakar. Waliki jilata Edwin, mä aski urukipan, taqi ist'irinakataki, isch'ukirinakataki, ukhamaraki jumataki jilata, aski urukipan, pay suma jawillatamata aksa tuqiru jilata. Kullaka Nayra, walikput purt'antaxa, jichhakuch yatiyañän markachirinakar uñt'ayañäni, kuna amtampisa aka uñast'ayäwix wakt'ayasiwayi, uka tuqita kullaka Nayra. Nanakaxa khaysa carrera de lingüística e idiomas uksa tuqinxa, nanakaxa yatxatapxta kunaymana tayka arunaka sañäniwa, ¿no? Ukhamaxa, saräwinakasa, thuqhuwinakasa, nayra manq'äwinakasa, taqi ukanaka ch'amanchañataki aka uñt'ayäwinaka apasipxiwa, ¿no? Ukhamaw, kullaka Nayra, niyaxaya aka universidades yatiqañanakar, niya aka kunatix yatiqaw, yatichäwinakax tukuyawaychirix, ukhamapinwa jupanakaxa akhamata, akham uñt'ayäwinaka, expoferias, uñt'ayäwinaka wakt'ayapxaraki, ukhamatwa kullaka Nayra, jupax saskarakstu aka thuqhuwinaka uñt'ayasiri, ayllunakasan, suyunakasanxa, kunakas saräwinakas utji, uka tuqi amthapiñataki. Kullaka Nayra, ukhamaxa, aka kuna thuqhuwinakats jumanakax uñt'ayawayapxäta, kawkhanakansa aka thuqhuwinakaxa thuqhusixa? Aka nayra thuqhuwinakasa, aymar nayra thuqhuwinakasaxa thuqt'asipxiwa pata tuqinakana, ¿no? Kunaymana ayllunakasanxa, markanakasanxa, ukata nanakaxa yatiqir masinakajampi wakicht'asipxta aka uñt'ayäwixa. Aka uñt'ayäwixa apasiniwa khaysa carrera de lingüística e idiomas uksa tuqin, ¿no? Jichhür, ¿no? Ajá, jichhüru. Kunatixa uksanxa nanakaxa yatxatapxta, ¿no? Aka nayra thuqhuwinakaxa, ukata jichhüruxa uñt'ayapxamawa, ¿no? Qawqha thuqhuwinakats? Nanakax yatxatapxta pusi thuqhuwinaka. Kawkïrinakas ukanakax? Maya, mayniwa mimula, siku mimula satawa. Ukatsti utjarakiwa, utjarakiniwa siku imilla. Siku imilla, ajá. Ukatsti inkasiku. Nayra thuqhuwiwa. Ukatsti pusisti, pusiristi jisk'alakita. Jisk'alakita. Uka pusinaka. Kawkhanakansa kullaka Nayra thuqt'asi aka thuqhuwinakaxa, markachirinakaw jiskt'asipxi aka alwana, kawkhans thuqhupach, kunapachansa thuqhutäpach aka thuqhuwinakasaxa sasina. Aka pusi thuqhuwinakaxa thuqt'asiwa awtipachana, ¿no? Awtipachana thuqt'asipxi markanakasanxa. Mimulas thuqhuwixa nayra pachanakanxa thuqhupxirïna khaysa lago Titicaca uksa tuqina, uka markanakanxa. Uka thuqhuwiwa thuqhusiwa parina, ¿no? Pariwananaka katuñataki. Ya. Ajá. Ukatsti sikuri imilla ukaxa thuqt'asirakiwa khaysa Ancoraimes uksa tuqina, ajá, provincia Omasuyos ukxana, ¿no? Uka thuqhuwixa tawaqunaka, jilpachaxa tawaqunaka thuqt'asipxi, ¿no? Ukatsti jisk'alakita warminakatakiwa, ¿no? Ya. Warminakatakiwa. Uka thuqhuwixa ch'uñu ch'uñutakiwa, ¿no? Ch'uñu ch'uñu, ch'uñu takiñataki. Ukatakiwa uka thuqhuwixa. Ukatsti inkasiku, uka inkasiku pasir maranakaxa chhaqasiskänwa, ¿no? Chhaqatjamapi. Ajá. Ukata jichha maranaka, jichha qhipa maranakanxa nanakaxa yatxatasipxta khaysa carrera de Lingüística e Idiomas uksa tuqinxa, ukhamaraki yaqha jaylli tamanakampi, ¿no? Kuna amuyunisa uka thuqhuwixa, kunsañ muniwa inkasiku, ¿no? Uka inkasiku inka pachanakan thuqtasipxirina. Ukata ukhamawa, ¿no? Ukhamawa uka pusi thuqhuwixa nanakax jichhürux uñt'ayapxawa. Jallallakipxaray kullaka Nayra, ukhamatwa yatiqirinakaxa thuqhuwinakasata, sarawinakasata askinjama yatxatasipki. Ukhamat jan armäwix utjañapataki, ukhamapiniwa Universidad Pública de El Alto, aka Lingüística, Idiomas tuqinxa, akhama uñast'awinakampi phuqhawayapxaraki, inas jumanakax pachanïsipksta, uka tuqin purt'awayapxañäni, ukhamata aka thuqhuwinakasata yatxatañataki, kunamtampis thuqhusi, kuna pachans thuqhusi, kunjamas isiwinakapaxa, uka tuqs jupanakaxa yatiyawayapxarakitam. Janixaya, akürunakan mä juk'a armanukutjamakïchixaya aka thuqhuwinakasaxa, amthapiñax wali wakiskiriw sasinsa jupanakaru sanitapxarakta. Kullaka Nayra, ukhamaxa kuna kasta amtanak tuqis, objetivos sistan, temas de exposición sistan castellano arunxa, kuna amtanak tuqis jupanakaxa yatichawayapxät, uñt'ayawayapxätaxa? Nanakaxa jichhüruxa uñt'ayapxawa léxico, ¿no? Léxico semántico, ¿no? Kuna arunakasa utji aka thuqhuwinak tuqita, ukhamaraki mä proyecto de revitalización y fortalecimiento, ¿no? Thuqhuwinakasa ch'amanchañataki, uñt'ayañataki, ukarakiwa nanakaxa uñt'ayapxawa. Ya. Ajá. Ukhamax mayampi jawillt'awayani markachirinakar. Ya. Kawkhaw jitan sapxasi. Ya, waliki. Munata marka markachirinaka, jila kullakanaka, ukhamaraki UPEA yatiqir masinaka, taqi jumanakawa jawillt'atapxtawa, jichhüruxa pasiniwa aka Expoferia de Fortalecimiento de las Danzas y Música Andina, ukawa. Ukhamaxa jumanakaxa jutapxam auditorio de la carrera de Lingüística e Idiomas, khayuksa tuqiru, aymar thuqhuwinakasa uñt'añataki, ¿no? Jutapxam, jawilla, jawilla. Jallallakipxaray kullaka Nayra, niya tukuyxañataki, kunjamsa aka revitalización de danzas autóctonas sasinaw sawayta. Kunjamsa ch'amanchsna, ninkharaw sawayta, aka inkasiku yamakis aka thuqhux niy armanukutjamaw sasina. Kunjamsa arxtaysna sullkirinakar? Nayraqata nayax sirista, yatichañawa, ¿no? Yatichañawa jisk'a lalunakaru, jisk'a wawanakaru. Ukata gobierno irnaqirinakampi irnaqaña, aka thuqhuwinakaxa jan chhaqasiñapataki, ¿no? Ukhamaraki ayllunakasansa, markanakasansa jilïr awki taykanakaru, jach'a tatanakaru, jach'a mamanakaru jiskt'añawa, ¿no? Kunjamas aka thuqhuwixa, kuna isinakampis thuqhusi, kunsañs muni aka thuqhuwixa, ¿no? Taqi ukanaka yatxataña. Ajá, ukhamwa nayax amuyta, ¿no? Ukhampuniskiw, janixaya aka thuqhuwinakax jayllunakanxa ukhamaki thuqhuskitixa, janicha? Mä amtampi thuqhutaxa, ichhayamakis aka pachanakanxa jalluntañapataki thuqhupxtanxa, janicha? Ukham thuqhuwinakas utjaraki, janicha? Jisa, ukhamawa thuqhuwinakasaxa maymaya unanchawi, significado, maymaya unanchawinakaniwa, ¿no? O amuyunakaniwa. Y thuqhuwinakaxa janiwa aliqakikit thuqhusiwa, ¿no? Yaqhip thuqhuwinakaxa jallupachatakiwa, ¿no? Y yaqha thuqhuwinakasti awtipachatakiwa, ¿no? Ukhamaw, jilata. Jallallakipxaray kullaka Nayra, wali wakiskiriw jupamp aruskipt'aña uka tuqita, ukhamaxa purt'awayapxañäni aka Universidad Pública de El Alto, Lingüística e Idiomas tuqina, jupanakaxa akhama jichhüruxa Expoferia, aka uñt'ayaw tuqixa, uñt'ayawayapxarakïta, jupanakar yatichawayapxäta, arxtayawayapxarakïta. Ukhamaxa purt'awayapxañäni sasinsa jupanakar mayampi jawillt'anitapxarakta. Ukham arunakampi aka wakichäw tukuyañäni, nayampixa yaqha urukamay jikisiñkama.